Jarama. Jarama. Innde maa e yettoore maa? Ah, Abdul Salam. Abdul Salam. Honno yetteteɗaa? Abdul Salam. No yettoore maa nden? Ko nome? Ah, Ba. Ba. An? Mustafa Ba. Mustafa Ba. Jenabu Ba. Jenabu Ba. Nafisatu Diallo. Nafisatu Diallo. Mariama Diallo. Mariama Diallo. Onon ɗoo, ko honɗun jeyduɗon? Come? No, ko honɗun jeyduɗon? C'est de la cugine. Famiglia. Ko on denɗiraaɓe? Ok. Hiɗon nana Pulaar? Seeɗa. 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 Mi nanay ko non wowlugol. Wowlugol ngol satti seeɗa? An non, ɗon nana moƴƴa? Min nanay ko non wowlugol satti seeɗa. Hiɗa, honno, hiɗa waawi kontude haa e 10 ka Pulaar? Mi anndaa. An? Limugol haa e 10. 1 à Goo, 10. Ɗiɗi, tati, nayi, joyi. Mhm, haa 10? Non, mi an- Ko ɗon haaɗuɗaa? An non? Non, mi, Pulaar. Aɗa waawi wowlude seeɗa. Seeɗa tun? Ok. Ka galle ka mooɗon, ka famille, si ɗo wondi e mawɓe mon ɓen, ko italien ɓurton haalde, ka ko Pulaar ɓurton haalde? En Pulaar. Pulaar, Pulaar ɓurton haalde? Onon ko ɗo jibinaɗon ka? No. An ko Gine jibinaɗaa? No, ko Senegal. Ah, Senegal jibinaɗaa? Ok. Mawɓe maa ɓen, ko honto e Gine jeyaa, si ɗa anndi? Honto woni région maɓɓe on, honto ɓe iwri? Ah, baaba en an, Guédiawaye. Guédiawaye? Ah, ok, non ko nder Guédiawaye. Ah, non, non ko nder Senegal on. Ok, donc onon, an a meeɗi yaade, a meeɗi yaade la Guinée? Honto yaaɗaa la Guinée? Conakry, Labe? Conakry ɗo. Conakry? Ah, an non, an a meeɗi yaade la Guinée? Ii, mi meeɗi yaade. Honde woni dernier fois ko yaaɗaa la Guinée? 8 anni fa. Ah, 8, ok, duuɓi 7 ɓaawo. 8 anni ko woni duuɓi 7. Sì. An a nanay Pulaar seeɗa? Mi nanay. Hiɗa waawi kontude hay 10, waawi limude hay 10. Contare fino a 10? In Pulaar. Uno, due, tre. Ah, in Pulaar. Mi anndaa. A anndaa. Ma a casa parli più italiano o in Pulaar? Pulaar. In Pulaar. E come mai non sai contare fino a 10? Di solito lo diciamo o in italiano o in francese. In italiano e in francese. Donc, si mi faami, ka galle on ɓurta, on no, hay si on haalay on no, ko italien on ɓurton haalde muɗum à part ko Pulaar. Si a wondi e mawɓe maa ɓen, baaɓe maa ni, si ɓe lanndaade ma question maa si ɓe nulude ma, ko Pulaar ɓe haalanta ma, ka ko italien? Pulaar. Pulaar ɓe haalanta ma. Mawɓe maa, si ɓe haali, ko ɓe haalta kon fof a nanay? Si ɓe haali e Pulaar, ko ɓe haali kon fof a faamay? Sì. Sì. An non, ko ɗum nanɗaa ka Pulaar, joolabaaɗo? Ko duuɓi jelu marɗaa? Quanti anni hai? 8. E Pulaar, dai, dai, otto è facile. Sì. Otto ko jelu, jelu innete otto, otto ko Pulaar. Go'o, ɗiɗi, tati, nayi, jowi, jeego. Janngo Pulaar, nani? An ko duuɓi jelu marɗaa? Ka Pulaar, non na italien de. Mi, na anndaa. Kadi français kadi. Jooni italien ko duuɓi? Vabbè, 15 ans. 15 ans. Ok, 15 ans ko 15 e Pulaar. 15. 15. An, duuɓi jelu marɗaa? 17, sappo e... Je- Je- Jeeɗiɗi. Jeeɗiɗi. 17. An, no an a inna nan 8 anni? 10 ans. 10 ans. 10 ans. Duuɓi, hono 10 ans innete? 10 ko hono innete? 10. Duuɓi 10. Duuɓi 10. An non? Min ko 15. An kadi ko 15. Donc, onon no an e oɗa, onon woni gore. Ok. Onon, ko honɗum woni message mon wonɗo ni hiɗon jibina ga, mais ka famille ko italien tun ɓurton haalde ma e français on? Pourtant le wonɗo ni so on yehi la Guinée ɗo, si on haali to haray ɓe anndinaata on, parce que haray Pulaar ngal on nanta moƴƴa. Est-ce que hiɗon honno, hiɗon mari possibilité fii janngol Pulaar ngal à part italien on kadi? Ah, ii. Hiɗon honno hiɗon janngude Pulaar ngal seeɗa? Fii yo on ɓurtu faamude mum. Qualche volta in vuole si fa Pulaar fii No waawi haalde. Ii. Ok. E a nana français kadi? Min, seeɗa. Seeɗa. An Pulaar ɗa janngude seeɗa? Mi janngay quando i genitori parlano. Ok, si mawɓe no yewtude. Ah, quando i genitori. Capisco. Parlano, si mawɓe no yewtude. Si ɓe haali a faamay. Sì. Kono ko haalugol ngol woni a waawataa moƴƴa. An non, onon, on kadi ɗa janngude Pulaar seeɗa? Ii, menen, quando mi wolde con Onon e mawɓe? Ii, onon e genitori? Quando mi nodda i kaki. Ok. An non, an kadi hiɗa janngude seeɗa? Gokkunni. Gokkunni? Ah, aɗa nani Pulaar. Ah, ni gokkunni, gokkunni, déjà ko nan go Pulaar. Onon non, si on heɓii non fii feere janngugol Pulaar on, hara ko nanugol ngal tigi tigi. Haray on wakkiloto janngo? Si on heɓii feere on wakkiloto janngo? Ok. Awa, haray mawɓe maɓɓe, si tawi on waawi yi'ude vidéo ji ɗin, mi anndinay on déjà. No woodi application inneteeɗo Janngu Adlam fii waawugol Pulaar ngal, fii laɓɓingol haala kan. Haray wallitoɗen miñiraaɓe men ɓen, wallitoɗen ɓiɓɓe men ɓen, wallitoɗen on no famille ji meɗen ɗin, hara ɓe waaway ɓeyditaade moƴƴa ka senngo, ka Pulaar, hara wonɗo ni ɓeeɗo kamɓe kadi janngo janngo ñannde kala ɓe yahoy ka Fulɓe won to, woni Senegaal, woni Lagine, kala ka ɓe fotti e Pullo, ɓe waawa yewtude Pulaar laaɓungal, parce que eɗen anndi italien ko ɗo tun haaɗi, so tawi ɓe nanta français, ma ɓe nanta anglais, haray mettay fii seeɗa. Quand même, cioè, vi ringrazio del tempo, aver risposto, ma mi arta e Pulaar quoi, donc haray mi jarni on, fii saay ko jonni ɗon kon, ko jaabi ɗon kon, albarka mooɗon. Oh, barka. Ah, jaaraama, nani? Alhamdulillah. Janngo ɗum Pulaar seeɗa, nani? Ah, albarka. Ah, jaaraama, nani? Joola baaɗo, jaaraama, nani? Ah, merci, nani? Jaaraama. No mi wiirta non, haray Pulaar ngal ko fina faama faamina en e saa'i, haray en ɓeydiren ɗo woni miñiraaɓe meɗen, men senngo ka Pulaar seeɗa, fii ɓurtugol anndugol ka haa honto niveau maɓɓe ka nanugol haala ka wonɗon. En e saa'i, si Allah jaɓi.